ہو خواجہ۔ بریسہ مر دیم نے شکار آ مچھی نا۔ ایلم بننگ کہ برینہ تو نن ہلنگ کروفن ایفنا بننگ۔ نن ہمو ہرون۔ مچ کننگ چاہوس تا؟ مچ تو کرون تا با۔ ہو۔ اچھا، گڑا مچھی داسہ ہراتم دیسہ تہ؟ نن تو مچھی لغو داسہ لودی کیرہ۔ دیوہ تہ، ہمہ یعنی تیار کیتینے۔ ہاں۔ تیار کیتے، ہمہ ٹبی ٹی امروس۔ آ، ٹبی او تپرہ با۔ اے دے دوارہ نہ ہنپیس۔ ہو نا۔ ہو نا۔ آ، ٹبی نہ تپرہ با۔ خیر، مولن ہر بندغ کہ ارے، دیر نا مچھی تینٹ وا۔ او نن پان خبر ٹبی ای تا مرے۔ تپرہ ایلو۔ ہو نا۔ مچھی آ۔ دیر ہمو آ ہم مرس۔ بھلا دوئی تے مچھی آ غسل ہم نئے کرینو، تار کرینو۔ ہمو آسر نی بٹینے تینے ای پدا۔ مچھی نا باعث اٹ ہلنگ کپرہ، ہو۔ تارے بھی تپرہ۔ ہو۔ تینا پاوہ۔ کننگ ٹی ہم ارس۔ کننگ ٹی جوان اے، ماشاءاللہ۔ ماہر ان۔ کننگ حقان مرے۔ کننگ ٹی ہم چنکا چنکا تا جن تا پارے کہ بھائی گگر تے بھی بتا۔ مچھی جنتی خوراک اے، خبرے نے؟ جی ہو۔ ہو۔ مچھی با پینگڑا اے۔ ہاں، بس انشاءاللہ نی تیار کتینے۔ مچھی کہ بھی دینہ نے، 12 بور نا نے بھی خوراک نا بندوبست ءِ کینہ۔ ہو یار۔ ہاں، شاباس تینے با۔ صحیح اے نا؟ ہو خواجہ۔ تو کشہ تہ کہ انتے تہ، کنداخے تہ کنپس خوراک۔ ہو خواجہ۔ ہو، ہو۔ اے کشہ تہ تیل میل خلیسہ تہ۔ آہ۔ ہو۔ اوہنو خلتن۔ ہو۔ ہمو ہلکنن تہ ہمو دے خدا۔ بس خیال ءِ تہ کرک۔ سم ہلتنو کہ تبی۔ بس سم دادے نہ تینہ نے۔ خوراک۔ ہو، اونا مڈی خوراک ءِ تو گڑا بندغ ہفے خوشی۔ ظفر، عزیز بھلن کائن پن ہندا چنکا مچ تیوان یلے سجالٹ۔ ہمونو یار۔ امولا گاڑی آ دینہ۔ امولا گاڑی کنا ارے۔ ہو خواجہ۔ دعا نے مرینہ تو مسوس۔ او بھی گڑا ہفتہ اتوار سے آ دے کنا۔ اللہ جوڑ کے نی۔ اللہ۔ ٹھیک ہے؟ ہو۔ اور اوڑے مچھی، گڑا دا مچھی آ خاص۔ مچھی اور بسک تا دا۔ اوئی مرو مچھی او بھلا دیتے۔ ارے، ارے، ارے۔ نن مو سیاست نمبر کنا، ہلکا۔ ہو خواجہ۔ سامان بدین انشاءاللہ مچھی نا شکار اس کرفینہ اللہ خیر کے۔ ہو خواجہ۔ ہاں، او پدا ننے کون فسے سوس۔ سیزنی سومر ہو خواجہ مرے۔ سومر داس کرنا تھا مالک سیزو۔ ہو۔ نہ تو ہلون چون تا اینو نا۔ ہو، ایلم۔ فائر کننگ چاسہ نا 12 بور اٹ۔ اون تو چانا حسین اور اٹھا۔ تو پستا۔ مری ہو۔ ہو۔ مرے لگپ تہ ہولی ہونا کہ مون ٹی مس تو 12 بور نا باٹی او تینٹ۔ ہو۔ چرغا کفیرہ تا۔ ہاں، واو۔ او خواجہ، جوان بریبر بنا سدھا خنیتہ کہ چکی، ہو۔ گڑا مٹھے ہلے توفک نا۔ اگہ مہالہ خلک ٹیم بیان، او سم چرغا کہ نا، اوڑے شارہ ٹی اے بال کرے، دا بال ہنا چا دینا ککڑ سے کرے۔ اے بال کرے نا۔ کپوت بھی اوڑے ارے، مطلب مخلوق پہ جنگلی اور خلو ہاں، بال اور کپوت آتے۔ او رائیو سے خلو سے ہو۔ دے پر ہو نا۔ تمام فیصلے سے۔ او خواجہ۔ ہاں۔ ارائی آ ننے ایلو فیض ماشاءاللہ، امان اللہ تو کچاری نو مزہ کرے۔ ہاں، ایلم۔ اور یہاں پر لیکن ہراتم کرہ بھی کنفس تہ پاڑے کرہ چرپو۔ بوئے بوئے۔ چرپو، چرپو، دل چرپو شوق کنا تہ پاڑے ہاں۔ چرپو، چرپو کنفس۔ چرپو خواجہ پینگڑا۔ ہاں، ہاں۔ او مش نا مول نا گچینو شیو۔ جی۔ دا شہر نا خراب ہونو۔ نہ، ننے انشاءاللہ دا شومو ہڈو مول نا کنفس۔ دافتا سو ہن وفا۔ جی ہو۔ دافتا وا پنچ دان اسٹ کنے ہمو بھلا تان نا۔ ہاں۔ قوت کروف۔ ہاں۔ ہاں۔ ای پینگڑا و ایفا چنک کاکو تا بے چرپو۔ جی ہو۔ ہنو پزور و پدا، استے پدا ہلیرہ۔ طاقت یہ طاقت یہ کڑے؟ اے با مول نا زور و خواجہ۔